کٔرۍزیو یہِ یوٗت ہاے لایٹ کہِ سُہ گژھِ پنٛنی موت پانَے مَرُن، سُہ گژھِ، اس کے فیملی اپنی موت خود مرنی چاہیے۔ السلام علیکم دوستو، مےٚ چھِ اُمید زِ تُہۍ ٲسِو سٲری ٹھیٖک پٲٹھۍ، اَصٕل پٲٹھۍ۔ دوستو، آز چھُکھ اَکھ ایس پی مورمُت، تٔمِس چھِکھ کٔڑمٕژ گوٗلۍ۔ دوستو، سُہ چھُ اوسمُت 2012س منٛز آمُت رِٹیر، تہٕ سُہ چھُ اوسمُت وۄنۍ گَرِ آسان۔ دوستو، دَپان سُہ چھُ اوسمُت واریاہ زیادٕ نیک، سُہ چھُ اوسمُت تہجد پَران، قرآن شریٖف پَران، مسجد منٛز صُبحٲے اوسمُت سُلہِ گژھان۔ دوستو، آز چھُ اوسمُت تٔمِس یِتھَے پٲٹھۍ حسبِ معموٗل، سُہ چھُ اوسمُت گوٚمُت مسجد منٛز صُبحٲے بانٛگ پَرنہٕ خٲطرٕ۔ دوستو، یُتھُے سُہ بانٛگ پَران پَران ووت، اشہد ان محمد رسول اللہ، تہٕ تٔمِس کٔڑِکھ پٔتۍ کِنۍ گوٗلۍ تہٕ سُہ گوٚو تَتہِ شہیٖد۔ دوستو، تُہۍ وٕچھِو گۄڈٕنیتھ یہِ ویٖڈیو کِلِپ، پَتہٕ کَرو أسۍ اِنشاء اللہ برٛونٛہہ کُن مٔزیٖد کَتھ۔ باقی اوس نہٕ کٲنٛسہِ ہٕنٛدِس دِلَس منٛز أمِس کھوٹ کانٛہہ، کسی کے ساتھ بات نہیں کرتا تھا۔ اگر یِوان اوس، مسجد منٛز اوس آسان، 24 گٲنٛٹہٕ اوس آسان مسجد منٛز، نٮ۪نٛدٕر اوس سُہ 3 گٲنٛٹہٕ مُشکل سۭتۍ کران۔ اور سُہ اوس آسان 2 بجہِ آسان مسجد منٛز، تہجد پران، قرآن پران۔ پتہٕ اوس، کٔر نہٕ أمۍ کانٛہہ بانٛگ ضایع، خاص کٔرِتھ فجرٕچ بانٛگ ترٛٲو نہٕ أمۍ زانٛہہ۔ کوٗتاہ کال گوٚو یِمن اذان دِوان اتھ مسجد منٛز؟ بس ینہٕ پٮ۪ٹھ ریٹایرمنٹ پتہٕ روٗد یہِ کنٹینیو مسجد سۭتۍ منسلک۔ مسجد تعمیر کی ہم نے 2022 میں، ہم نے اس کو 2021 کو شہید کیا۔ اس کا اتنا کنٹریبیوشن رہا ہے، اتنا کنٹریبیوشن رہا ہے، کہنے کی بات نہیں۔ اللہ کٔرِنَس سُہ کنٹریبیوشن قبول، اللہ کٔرِنَس تمہِ کنٹریبیوشن کٔرِتھ جنت الفردوس عطا۔ اور یہ میں اس کا اس وقت اکاؤنٹ ڈیل کر رہا تھا۔ یہِ اوس ونان گوٚبرا، مےٚ چھُ کزن، بوے حظ بوے، کلو أکِس چھُ پیوٚو ییٚتہِ روزان، کُنُے چھُ آنگُن۔ اور بہٕ اوسُس دپان، ژٕ رٹھ حظ رٔسیٖد۔ دوٚپُن، نو، رٔسیٖد کیٛاہ کرِ؟ مےٚ گژھِ خۄدا خۄش روزُن، ژٕ تھاو پانس نِش۔ مےٚ روزِ حساب۔ دوٚپُن، نہ، مےٚ چھُنہٕ رٔسیٖد رٹُن کینٛہہ، ژٕ تھاو پانسٕے نِش، مےٚ گژھِ خۄداے سٕنٛدۍ مُجرٲے دِنۍ۔ بیٚیہِ ٲسۍ زن کٲنٛسہِ ونان، شب صٲبُن کوتاہ دیُت، اور میں نے کسی کو نہیں کہا۔ اللہ تعالیٰ کٔرِنَس سُہ قبول۔ یہِ تٔمۍ مٔشیٖد خٲطرٕ قۄربٲنی دِژ، یہِ مٔشیٖد خٲطرٕ تٔمۍ پنُن یہِ جان ایمان لگووُن مسجد کو بنانے میں، اور اللہ تعالیٰ کٔرِنَس قبول۔ اور اس کی وجہ سے میں کہتا ہوں خلوص کے ساتھ، کلمہ پڑھ کے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اس کی شہادت آج قبول ہو گئی۔ جب اس نے یہ پڑھا، اشہد ان محمد رسول اللہ، اور دوسری آواز میں وہ ختم ہو گیا تھا، اور یہ گواہی دیتا ہے خدا کو حاضر ناظر کہ وہ شہید ہو گیا، اور اس کی شہادت انشاءاللہ رنگ لائے گی۔ اور اس ظالم کو، جس نے بھی یہ کرتوت کیا، یہ گناہ کیا ہے، اس کو ایسی سزا ملے گی انشاءاللہ العزیز، انشاءاللہ العزیز، اس کی سات پشتیں یاد رکھیں گے۔ اور بہٕ چھُس تۄہہِ اپیل کران، تُہۍ، اور پلیز فار گاڈ سیک، یہِ چھُ تۄہہِ کرُن، کیازِ یہِ اوس اکھ شریف انسان۔ حٲج اوس، دۄیہِ پھِرِ آو حج کٔرِتھ، أمِس ٲس پتہ کیٛاہ چھُ، اسلام کیٛاہ چھُ، قرآن کیٛاہ چھُ، حدیث کیٛاہ چھُ، ہمسایہِ کیٛاہ چھُ، اس کے ساتھ اس کے حساب سے چلتا تھا۔ لیکن بدنصیبی، پتہ نہیں کس کے ذہن میں کیا تھا، کس کے ذہن میں کیا تھا۔ تو خدا اس کی یہ شہادت قبول کرے۔